एडवे लोक रुपया। हाँ, जय सेवा साहब। हेलो। हाँ, मतलब, बोलो साहब, भाई, जब का ये तो मैं हेलो हेलो बोलता भी, आप कवरेज में नहीं थे शायद। हाँ, आसिफाबाद। हाँ, हाँ। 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 तो गरियाबंद का प्रोग्राम। हाँ, गरियाबंद, छत्तीसगढ़ का, हाँ? हाँ। उदा, उदा, उदा। निम्मा उदा, निम्मा उदा। उदा, उदा, निम्मा उदा, निम्मा उदा। सल्लेर गांगेर शंभुर गौरा, जंगो लिंगो न सेवा, सेवा। सल्लेर गांगेर शंभुर गौरा, जंगो लिंगो न सेवा, सेवा। सल्लेर गांगेर शंभुर गौरा, जंगो लिंगो न सेवा, सेवा। सल्लेर गांगेर शंभुर गौरा, जंगो लिंगो न सेवा, सेवा। सगरे के चाहिए तुम चाहिए, सारी कीतमा, धूपारा सीतमा, पंडी ततमा, ततमा। कोया कुरका ततमा, सेंदुर कुरका ततमा, कोरो कम ततमा, नौका दाना ततमा, कया की ततमा, कुटी ततमा, पालो ततमा, पालनी ततमा। कोया पंडी ततमा, तोया पंडी ततमा, महका पंडी ततमा, तुमरी पंडी ततमा, सरेका पंडी ततमा। बेल पाला ततमा, तुलसी पाला ततमा, तोया पाला ततमा, बेलका पाला, बेलकी पाला ततमा, समका पाला ततमा, मधु पाला ततमा, मणि पाला ततमा। डुंडर पाला ततमा, डुंडर पाला ततमा, एक पाला ततमा, मुर पाला ततमा, एका पाला ततमा, वासी दाट मावा पेन कोली सरी सुरतम जसी, साई तीर सिंदन लो सुनिरा। ओम। वराट वराट पेनक नीटा, गुणवाना ता पेन। तेदाट तेदाट पेनक नीटा, हाके मावा केंजाट। वराट वराट पेनक नीटा, गुणवाना ता पेन। तेदाट तेदाट पेनक नीटा, हाके मावा केंजाट। मर्द मराते मनवल पेंदी पेरसा पेंदा हेतु। जग दुनिया रचे कीतोने नीवा पेंदा हेतु। पेन गान तोर पेन गन गुरनी कोया पुनेम, कोया पुनेम मुनसर कीवनी। वराट वराट पेनक नीटा, गुणवाना ता पेन। तेदाट तेदाट पेनक नीटा, हाके मावा केंजाट। वराट वराट पेनक नीटा, गुणवाना ता पेन। सिंगार दीप नर संपूर्ण हेतु कोया वंश वेलिता कुसुमनी। काली कंकाली यायन हेतु वाता संकट कीवनी। वराट वराट पेनक नीटा, गुणवाना ता पेन। तेदाट तेदाट पेनक नीटा, हाके मावा केंजाट। नार नाटे मनवल अरण्य अव्वल हे, अव्वल पेंदा हेतु। सुख दुख न सिरमट सीवनी बाबुली पेंदा हेतु। वराट वराट पेनक नीटा, गुणवाना ता पेन। तेदाट तेदाट पेनक नीटा, हाके मावा केंजाट। माला याया नी हेतु नीवा गड़ी नीवा मात सीवनी। वराट वराट पेनक नीटा, गुणवाना ता पेन। तेदाट तेदाट पेनक नीटा, हाके मावा केंजाट। कीर्तो नर्मदा याया नीवा हेतु कोय जंतन तारी कीवनी। वराट वराट पेनक नीटा, गुणवाना ता पेन। तेदाट तेदाट पेनक नीटा, हेतु मीवा किंतो। वराट वराट पेनक नीटा, गुणवाना ता पेन। मुंदा आदि की मूल कोटि पेन मीवा हेतु किंतो। रंडा आदि की पनस गड़किलना मीवा हेतु किंतोम। बूढ़े मात तन मलगड़ कीकी मीवा हेतु किंतोम। वराट वराट पेनक नीटा गुणवान आता पेन। तेदट तेदट पेनक नीटा मीवा हेतु किंतोम। वराट वराट पेनक नीटा मीवा हेतु किंतोम। आदर करता काली कंकाली कोयाकुन जन्मा सीती। शंभु गौरा अवाना हेतु कोया पुनेम बार बस्तीती। वराट वराट पेनक नीटा गुणवान आता पेन। तेदट तेदट पेनक नीटा हाके मावा केंजाट। कोट परंदुली जंगो रायताड़ी कोया वासी कोट दोहतनी। यादमलपुरी कोट न काको बाईनी सासु राजा त्रीत दोहतनी। वराट वराट कोया गुणवान आता पेन। तेदट तेदट पेनक नीटा हाके मावा केंजाट। वराट वराट पेनक नीटा गुणवान आता पेन। तेदट तेदट पेनक नीटा हाके मावा केंजाट। पूर्व कोट नोर लिंगो बाबानी सगासुर रची कीतनी। सिंगार दीप नोर शंभु शेकनी तीर्थम राज कीवनी। वराट वराट पेनक नीटा गुणवान आता पेन। तेदट तेदट पेनक नीटा हाके मावा केंजाट। सल्लेर गांगेर शंभुर गौरा, जंगो लिंगो ना सेवा सेवा। सुरवोय सरी आनो ने मावा, सुरवोय कोया पुनेम आनो ने मावा, सुरवोय कोया पुनेम सूर सरी ताकुम। सुरवोय पेनकड़ा आनो ने मावा, सुरवोय पेनकड़ा सूर सरी ताकुम। सुरवोय मारेग आनो ने मावा, सुरवोय मारेग सूर सरी ताकुम। सुरवोय कयोम आनो ने मावा, सुरवोय कयोम सूर सरी ताकुम। सुरवोय गोटुल आनो ने मावा, सुरवोय गोटुल सूर सरी ताकुम। सुरवोय मुटो कोय आनो ने मावा, सुरवोय मुटो कोय सूर सरी ताकुम। पुनेम सीम, तन सीम, मन सीम, बल सीम, मोद वेट सीम। पुनेम सीम, तन सीम, मन सीम, धन सीम, बल सीम, मोद वेट सीम। पुनेम सीम, तन सीम, मन सीम, धन सीम, बल सीम, मोद वेट सीम। हेलो, हेलो, हेलो। हेलो सर। हाँ, बताइए। हाँ, कौन? हाँ, है, है, नंबर तो उनका मिसेस का नंबर। हाँ, फोन करो, बोलता हूँ। गोंडी धर्म गुरु पहांदी पारी कुपार लिंगो ना। सेवा, सेवा, सेवा। पाताल जंगो ना। सेवा, सेवा। कड़ा कोया पेनक ना। सेवा, सेवा। कड़ा देवी देवक ना। सेवा, सेवा। गड़किला पेनक ना। सेवा, सेवा। वाला आवाज पेन दा। सेवा, सेवा। पूरे आकीता। सेवा, सेवा। पेन दा। सेवा, सेवा। सेवा, सेवा। सेवा, सेवा। जय सेवा। तो समदिर दीक्षा सीता, तान नेंड बतल इंतेरे, मावा नेंड राजुलकना पूजा इंतेर, आकड़ि इंतेर, आकड़ा इंतेर। इवु माकु नेटलते मल्ला सन 4 महीना मोटु, 3 महीना मोटु करिया लागर। मावा बहनु आकड़ा एंदवाल, गुमेला बहन एंदवाल, परा बहन एंदवाल, कोड़ाल बहन एंदवाल, टपाल बहन एंदवाल, इदवालिकु इदना तोस्तेरु। अहने 3 सालकु पूरी आयना, 3 सालकु मावा आयना, 3 सालकु गुसड़ी आयना। इदु माकु कोया पुनेमना तत्वते मंता। इतके मावा शरीर तयार आता 9 महीना ने। आने नौ स्टेप कु मोमोटु करियाना इदु। ईतल माकु इदु बसके पुटुस्ते इतके माकु यवधान गुरु मार्त पजा माउर दुख हटे मायना ते बतल की अने इंजेकुन ते समदी सुख शांति ते खुशी ते मंदन इंजेरे आत्मा, एत्मा, परमात्मा इनवाल गोष्टी तुन अकारम, उकारम, मकारम इनवडे त्रिगुण आत्मा ते, त्रिशूल धर्म ते, जो गोटुल तगा पूजा कीवडा मावा सांप्रदाय रीतिना माकु अवलिकु, माकु कुटुस्तंग अदनु नेंडु मोदल गोटुल पूजा महगने गेटल बचोर लक्षले महग कोट परंदुली, कोट परंदुली नेंडु मावा गोटुल पूजा आता। नेंडु इद सारे गोंडवानतगा पेहगु माता। इदनु नेंडु हर जागा तुंगसेर मनते, हर जागा नेंड बच्चेले गोंडवानतगा कोया पुनेम बच्चे लोकुर करे माता, गोटुल ता बच्चोर मनता, इनवालु नेंड करे माता, इनके मूंदु ज्योति मनता, दीवा मनता, इवु उंदी बेरे कांता, इना उंदी जंगो रायतड़ा, उंदी बेरे पांडी कुपार लिंगाना। इवीर मुवीर आसिकुन माकु चोकोटना सरी तोस्तेरु। आतल नेंडु इगे मावा गुसाड़ी गुट्टा तगा नेंड बहानी ते एत्मसार पेंदगा माकु गुरु नेंड पांडी कुपार लिंगना सिंह बोर इतके पैला मावरु शंभुना अवतार, मावरु महादेवना अवतार। अद्दु नेंडु सुरु आयवल मावा नेंड एत्मसार तुन सुरु कीवल गुरुना दिवसने और गुरुना नमट नेंडु समदो करियन साटी इद गोटुल पूजत नेंडु तयार आता। तान नेंडु मावरु कोया भूमकाल, मल्ला मावरु कोया पुनेम नोरु प्रदेश अध्यक्ष, अनि मा गोंडी भाषा तोर प्रदेश अध्यक्ष, वीर इविर जोड़ासी कुन मा पंचुनु, नालवेन सगा, सेवेन सगा, सारवेन सगा, एडवेन सगा, इन ममटो नालवेन सगा नूर मेरे मासी, अटुम कुटुम सोरियाल दारल मेरे मासी, नान गोटुल पूजा तुंगसेर मंतटु। इद वेले चोकोटना गोष्टी, इद परंपरी बस्केट के ताकना इंजरे, ना कोरेंजन। जय सेवा। हाँ, निम्बा। निम्बा पले ऊर वड़कन। रिवले समदे। जय सेवा। शहीद भाई बंधु, पेरसा पेंदी, पेरसा पेंदा चाहो। नेंडु गुरु पूर्णिमा, गुरु पूर्णिमा अत्नेटी समदिर तनवेर गुरु जो मंतेर वोना पूजा किंतेर। वर उंदी सरि तोहंतोर गुरु, अद सरदन मावा ताकवाल इंजरात बरेंकी सुरु किंतेर, कीतेर। नेटा जो मंतेर शुभ दिवस मंता, समदे जागा, इगेन सेले। बाकी पूरा इतेकी भारत देश मंदको नेंडु गुरु पूर्णिमा मनाई किंतेर, मावोरी सेले दुसरो गिर किंतेर। अदे हिसाबने भाई चोकोटना काम मेरेट सुरु कीते तो, अद नाक संतोष अनिपिस्ता। महत्वता बतल मंता इंजर इतके, इंके मावोरु, मावा धर्म, मावा जाति, मावा समझे सुटी किसीकुन दूसरो नाम पीसेर मंता। अद नाक दुख अनिपिस्ता, अद नाक चोकोट अनिपिस्ता। अदुंदु बारे बहाने मेहवायो, मावा इचो चोकोटना धर्म मंदिकुनु, मरट दूसरो का मावातुन मरुंगसिकुन दूसरो का, दूसरो तुन पीसी, दूसरोन पीसीकुन अक्के सोंदेर मंतेर। मावा मुने ता बहान आयार। इद उंदी आलोचना मेरट समदिर कियाना, इद नाक मन। ना कईकी जोड़ किसी समदिर कुन इंतन, मेरट दूसरोनगा समदिरगा दांतिट, पेनक किंतिट। मावा पेनक बारे तुम। मावा पेनक नागा उंदी तर जोका मेरट साल दुन सोंटु, साल मेट्टु उंदी जोका सोंटु। मीवा पेरसा पेन इंजर, मीवा पेन दगा तेरे उंदी जोका तेरे सोंटु जन्मत वासी। अद नाके ने। मेरट बदेगिर पेन नाक बताए तत्ते इंजरिन हो। पेन उंदे इंजरिन तना भक्ति किसी निम वाते, निम मन से निम किसी वाते, निकुन तथास्तु इंजरिंता, अद बसके निकुन वापिस रोहो। अते मावरे मरुंगसेर मनते, ते इंजर दया किसी बहाने मावर मरुंग वा, मावा जाति, मावा धर्म पीसी मत्ते माक समदी ताकंता, सरके बताए ता। इंजरन मन नावे इन मंता कि, समदी गोष्टिंग मंता, मावा बाकीतांग गोष्टिंग विषय अलग मंता, बति धर्मतुन पीसी जर सूड़तेके, बहान जर इतेके पहांदी कुपार लिंगो, वेर जो अध्यात्मता इदर के सभी को तानगा बरेंकी, तन शिवन प्रसन्न कीसीकुन बरेंकी, अगटल गोंडी धर्मता स्थापना कीतोर, अनि गोंडी धर्म शुरू कीतोर, किनेके वोन अंतर नमक पिसर मंतो, अनि सूड़सीकुन मरट कमीत कमी वोना आलोचना कियाना, वोना धर्म सुटी कीवा, किनेके मावा पेनकुन मरट सुटी कीवा, मावा बच्चों पेनगिर मंदांग, समदी पेनकुन मरट मरुंगवा, अनि पेरसा पेनदगा सालदुन मिरट सोनवाक सुटी के जन्मत तेर उंदी सोका तेर सोन। कई लोकुर इतर मंतेर पानी करो साहब, जन्मत गिर सोनवाक किंते बतांगिन ला नहीं उनको धर्म जाति तगवा। समदी जागा, तिरुपति दांतिट, बालाजी इंजेर दांतिट, अग्गा दांतिट, दूसरोनगा दांतिट, मस्जिदने दांतिट, मंदिरतगा दांतिट, दूसरो तगा, मावा तगा सोनलेन बतल मन। अद। इंके बहान जर इतेके, इंके पड़ाना जो वेसुड़िंग मंता, अवेनगा, अन पड़ाना पाटा जो मंता, अवेनगा बतल इतेके, अवेना महगा अर्थ सेले, माकुन करे मायों, अदेन गटल एनालिसिस कीसी ना मावेर बगबूर मतेर, अदेन के करे मासेर मन। ये ताना उंदी उदाहरण वेहंतोन, नालुं पेन नालवीर जागाते बगा बगा पुड़तेर ताना विषय बर वेहंतन। मावे गुसाड़ी पाटात रोपो मंता। नीवाय पाटात रोपो मंता नालवीर बगा पुड़तेर, सीवीर बगा पुड़तेर, सालवीर बगा पुड़तेर, येड़वीर बगा पुड़तेर। अव माक टावा सेले किने मरट लगा। नालवीर बरेंकी रामटेक पुड़तेर, ना पुड़ता रामटेक। सीवीर बरेंकी हने बतल इंतेर अदु। मला हके वेलकीनगर पुड़तेर। इव जो मंता गटल बरेंकी मड़ा बर बरेंकी बता येड़ सगातुर जो मंतेर। अद मंता, बोर मचवा। इदु कवर्धा डिस्ट्रिक्ट मंता गड़ते बतल अदु। छत्तीसगढ़ तो। इस काल के नेंडगिर मंता। नमट बोरे, महगा, मावा उंदी, हिडगुर मारो को बतल मंता जर इतेके बोर मावा आयोर। महागटर आयोर, बोर गटर आंदुर, बताइते फराइंग ना आंदुर, बोर जड़ाइंग ना आंदुर, बोर फराइंग ना आंदुर, बोर गटर फरो तो आंदुर। इतने मंता, ये बच्चों जन मरुंग बाटो, असो जन मर कुंदे जाओ। नेंड के नाकुन अदे, हम तो यहाँ के नहीं, नहीं तो महाराष्ट्र के। नमट कुटुम बगा अदमिट टावा सेले, बहान नमट पेरकतम अदमिट टावा सेले, बट अगर महाराष्ट्र के बता ले, ये बोल से, महाराष्ट्र का है। हाँ। इंके इंजन इंतोन, इगे इगेटा जो को, इगेटा बुनियादी नन पियांतोन। इगे मिरट वीर राजनी, राजनी तर वीर बगा बेंदल वातेर नाक वेहन। वीर इगेटर आयोर के। मुरे अनुरूप साधो। बतल इतेके, बतल नार मता अस्ते, पूरे किष्टापुर बतलते। अगटेर आंदिर वीर। किष्टापुर अते, किष्टापुर अते, अगटे निके वातुर। अद वकतने सिक्स्थ निजाम मत, कि सेवंथ निजाम पीरियड, वीर इगे वातुर। वीर खराल वीर राजे आंदिर आयते, उसे वीर तांबा पत्र सेले, अपॉइंटमेंट आर्डर सेले, बताय, बताय। हाँ। इतर अद वकतने 1 नवंबर 1956 ला इगे तेलुगु सुलातन, पहला इदन रायल बाल विज्ञान इगे कांडिरकुन बरके, करुसेन लासी टीचरकुन करुसेन रो फर्स्ट पुस्तक पुसिता, सरतुन टावा मंता। रायल बाल विज्ञानम, अर्ध मराठी, अनि अर्ध तेलुगुते। मिगे मिरट इगे तेलुगु करुसिम ट इंजेर। इद मंता। इंके मावुर माकुन इंजंतेर मिरट बूर आंदिट, बगटर आंदिट। इद्दे मरट पीसी मतेके बहान आयी। मिरट सरी ताकवल अद्दु, पेनदा सरी पीसीकुन ताकट, मावा जो कल्चर मंता अदन पीसी ताकट, बाकीतांग जो गोष्टिंग मंता मावा अदन पीसी ताकवट, इद सुटी कीसी तुम हमारे हाई ने वो मत बतांटा वही। माक कूटरुसवालिर बूर मंतेर, रंड टुकड़ी कर दूसरो जाते। हिक्के उमकांतेर, मरट वोना केंजांतट बदले मान। महत्वता इद इंजनिन, परंतु मावा पेन समदी मनेके, इंके दुख नावा निनेतन दुख वेहंतन, सरता गई तो ना दो। मूंद, मूंद मंडल के वेलितोन नना, मूंद। इंद्रवेली, उटनूर, बतन नारनूर, जैनूर, सिरपुर, लिंगापुर, सारो मंडल, सारो मंडलने अस्के सवारीये सेले मता इंके उंदी नार इदर सेले कि सवारीये सेले इंदे। उंदी नार। ओय हना, अद नाटे सवारिंग सेले। ये बेंदल सवारिंग वातां माक बतन। नमट चुडुक मनेके माक सवारिंग सेले मता इंके बेंदल वाता सवारिंग। मावा धर्म इच्चोर चोकटना समदी कीसी पूजा की अर्चना केवल संस्कृति अदन पीसी दूला दूला इंजेर देहकंते बतांग मने। मुसलमानकिर अतन अदन पूजा कियोर। ताना कथा टावा सेले मुसलमानकुन। बतनिंग जर इतेके सुन्नी जो मंता, सुन्नी नि शिया वीर रोपो कूटरता सुन्नीस जो मंतेर, वो कट्टर मुस्लिम्स आंदिर, नेंड अरेबियन कंट्रीजने बगागिर इदु दूला दूला इंजेर देहकुर। शियास जो मंतेर, इते कन्वर्टेड मुस्लिम्स जो मंतेर की, वीर बरेंकी नमट मुस्लिम्स आंदम इंजेर देहकांतेर। ई ऊरा उत्पत्ति तो सुटी के माकुन ऊरा उत्पत्ति तन माक बताई के ऊरा उत्पत्ति कीसी दीट, बाबा बरेंकी, तनवाय मियाड़ुन बरेंकी, हाँ। इतकी तोने तान गटल पुड़तेर वीर दूला दूला, हसन नि हुसैन, बतांग वेहनी नहीं। महगा येड़ो सगान रोपो मरट विचार कींतट, ऊराते बताय सगाये सेले, पगाये सेले, बस अवल सेले, बाबा सेले, समदीर ताकंतेर। अदन पीसी मरट ताकंतट। हाँ? इच्चोर चोकटना मावा पेनु, मावा समदी, इंके बतल इते पड़ाना जो पुस्तक महगा लिटरेचर सेले मता। लिटरेचर दल बतल इतेके इविर जन, मुविर जन महगा लिटरेचर तैयार कीतेर। वरोर जन ते बतरते पुराम साहेब जो मंतोर, नावर वार्डन मतोर। नावर वार्डन मतोर, प्रोजेक्ट ऑफिसर इंजेर रिटायर्ड आतोर। गवर्नमेंट ऑफ, मार बोरो, पुरल। जेपी पुराम। जेपी पुरम, जेपी पुरम। और इनका मारतोर। हाँ, मारतोर। ते वीर जो मंतोर वीर कट्टर। PYTD मत्तोर ना। वीर कट्टर आंदिर, कट्टर। इन कट्टर दा वादी ता विचार कीतेके नाक मुवीर जन कट्टर दिसांतेर। बमडाली रासी कुन कोयतुरा हिंदी। मीक तावा मंता कि सेले तावा, सर निन्ने नना सरतन वेहतोन। बस्के मावा 1948उन इदासी कुन पहला बरेंकी 1949तुन बरेंकी आसिफाबाद ना जो ऑफिसेस सुरू आतां गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, गवर्नमेंट ऑफ हैदराबाद ने। तानगा फर्स्ट डगुक जो ऑफिसर के वातेर उर्रू पटल मुवीर ऑफिसर की जो वातेर मुवीरु। फर्स्ट अनंतराव बोधनकर, बोधनकर मनवर, वीर सोशल सर्विसेज डिपार्टमेंट न स्पेशल ऑफिसर इंजर। सेकंड प्रतापराव साहब, देगिरी बमडल, वीर हैदराबाद नर मनवर। इके वातोर स्पेशल ऑफिसर इंजर। वीरा अपॉइंटमेंट सोशल सर्विसेज डिपार्टमेंट इंजर। बती कलेक्टर तुन असिस्ट कीवाले समझे। अनि तीसरा नंबर वातोर इगे जोगळेकर। जोगळेकर बरेंकी इद जो बतल, इव रंडु ट्रेनिंग सेंटर मता मारलेवाई गिन्नेदरी। इव रंडु ट्रेनिंग सेंटर तो वर प्रिंसिपल इंजर मत्तोर। और तीसरा? तीसरा जोगळेकर। हाँ? जोगळेकर। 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 परमेश्वर मनमाला। वीरु इके बोनेट आवश्यक। वीरु सुरती कोया वड़कवलेर। सुरती कोया इतेके उरा उदो बस्के भाषा वड़कंदिर की, ना भाषा तरपो उंदी गिर शब्द दूसरो वाय वक्संद। ना तेलुगु सेले, हिंदी सेले, ना मराठी सेले, ना बताए वाय वक्संद, इंग्लिश इतकी वक्संद। अच्चर चोकोटनूर ऑफिसरकु वीर जो मता, वीरकुन आत्मीयता मता, कि मावा वीर कोयतुर आंदिर, कोयतुरा उंदी धर्म मंता, वीरा मुन्ने वायाना, बहान वीरा डेवलपमेंट आयाना, आतेर वीर ऑफिसर के मत्तेर, इच्चर चोकोट वीर, मुवीर जन माकुन सलाह सीसी कुन नेट कमीत कमी बक्तर बुकते तैयार कीते, थोड़ा बहुत तांगटा नॉलेज दन माक पुटसेर मंता, ताना उपयोग येतना। अनि ते इद माकुन प्रचार कियालन भयवेले इद मंता। अनि मावर कोयतुर इदेन दुसरो धर्मान दुसरो जाति तरफ सोनवा, तेन लासी मराट रेस्ट्रिक्ट कीतेके आगा बतल सेले बतल तदा मंता, बतल मावर दुसरो सरी पीसी का। इद नाग निन्नेता दुख नाग नावा अबे हम तो ना दुख नाम। करने आने की दुख माता। मावा जाति तेरे बच्चेर मंतेर की समदिर कुन बरेंकी, निम बरेंकी, अगटन बरेंकी, उंदी ईतल आशीर्वाद सिम कि दुसरो समदिर सुटकीसी नावा सरी पियट इंजर माक सरी तोहाना, इतने एक विनंती केले नना रन शब्द महांतो। जय सेवा। गुरु पौर्णमी का दिवस ते मावा अखंड गोंडवानतुन रको मोट्टमोदटि सारिते मावोर पांडु कुपार लिंगाल मा गोंडी धर्मतोर गुरु आंदु। मोदल गुरु गिर ओरे ते ओनगटाल गुरु इनवल परंपरा वासेर वाता। ते नेट वेरी कीसेर मंता। तेन मोदलु पेद्दलकु वेहतेर रायताड़ जंगोबाई तनगा इर्सी मत्तेर, उर बेरेंकु मावेर कोया वंश पुड़तेर, उर पेनकुन गुरुबोध कियान साठी पांडु कुपार लिंगल आनी जंगोबाई आसी विरासी उरकुन यादितल तेंडसी मा जो धर्म इंके ताकसेर मंता। हके महाराष्ट्र गिर अदे कार्य मता ते हिके मा आदिलाबाद जिला गिर अदे कार्य मता। ते बेके सोतेक तेर अस्के बताए फोन सिले, टीवी सिले, प्रचार सिले, बताए सिले। बती उंदी सिद्धांत उर तैयार कीसी, उंदी धर्म इंजेर समदिर राज्य कीसी, पेन, धर्म, बहन मनवाल, बता नियम, टाइम टेबल समदी उंदी सिस्टम कीसी ओरु मावा धर्मतुन अगटाल तेगी येवना ताते, इंके भाषा दुसरो आसी, स्टेट दुसरो आसी, वेना भाषा ओर करिसी, ओना भाषा वेर करिसी, मावा धर्म इनवल सोंजेर मंता, अदेन साठी मावा पांडु कुपार जो बतल मुने तोहतेर मोदल अद्दु सरी पीसी कनीस मरड़तेर समदिरु आसी ताकसी मा धर्म, मा संस्कृति, मा गुरु पदवी बतल मंता। ते ओरु इंके पांडु कुपार लिंगल अस्के गुरु मत्तोर ते हाने परंपरी ताकसेर वानिके महगा गिर इंके कोने नेटा दिवसनु गुरु पौर्णमीता दिनम ताकुसींतेर। तेना नुंदी हिन सूड़तंते मोत्ताम बेरेंकु मावा गुरु पीठकु इतेके 15 मंता। उंडे जास्तगिर मंदवच्चु, बती 15 इंके अके तिरियानी, सिरपुर, जैनूर, इके कई इंद्रवेली मंडल, कई महाराष्ट्र त रोपो, हिन पोरोलकु लिहिकितेके गुरु परंपरी ऊर तच्ची इंके ओनल ताकुसी सेर वाते। अदे जरा मावा सिद्धांत किख्या के आता। बती मावा गुरु परंपरे इनवलु तोलेतल वासेर मंता। तोलेतल वासेर मंता, बाता सिद्धांत पीसी ताकतेके मानेन ज्ञान, बुद्धि, विचार, समदिगिर जरा चोकोट मनंता इनवलुंदी नावा विचार मंता। अदेन साटी नेटा दिवसु अगा बसके इवरु ना 1876 तुन बेरे गेडाम ज्योतिराम महाराज बामनगुड़ा पुड़तोर। ओर बेरेंकु जे पांडुकुपर लिंगना न्यान बसके केंची मत्तोर। ओर अगा बेरेंकु स्थापना कीतोर। बेरेंकु बामनगुड़ा। बामनगुड़ा तल हाने पेस्तेर मनेके मनेके ओर कई तीत पेजे मलाइगे महागांव बेरेंकु सुरोजी महाराज वेरुंदी स्थापना कीतोर। हान कीनेके हके गंगादास महाराज, कई वेल्लिंग महाराज, देवराम महाराज मंतोर। विनायकराव महाराज, उंडे हके मारुतराव दास महाराज, हिन वेलेटिर महाराज कु के गादीगुड़ा बेरेंकु अपलो रातराम भीमराव साहब। इहिनो संस्थांगिरे वेल्ली आता के मावर गुरु परंपरे इनवालु तोलेतल पांडुकुपर लिंग रायताड़ जंगोबाई गटल तैयार आता। अद इंके नलगी ताकसी वासेर मंता। ते तेनगिर मरटो कापाड़ना, तेनगिर मुन्ने ओयना, इंकुंदे उंदी मावा संस्थांगिरे निकल पेजे सोंजेर मंता। ते इद संस्थान बारे ते मावा धर्म, मावा संस्कृति, मावा रीति, विचार, समदी तुनगिरे चोकोट ताकुसी सीयना, ताकुसी कटिन वर्गिरे, मावा समदीरगा विचार वायना, असकस के हीने संगठन मुच्ची जरा सा चर्चा कीसेर मत्तेके, करे माया ऊरकुनु केंजवाला आंता, बोरे करे मातोर विहान तरीके, दादल अपलो सुदर्शन दालाई, अपलो अर्जु साहब वेहतेर, बई चोकोटनांग गोष्ठी वेहतेर, बसकेडाये पड़ानांग गोष्ठी, अव इंके येवुन नमो केंजमाके। आतना गोष्ठी वेहतेर ते मामोकु जो इंके मा करीकोम इनवाल मन, करीकोम इनवाल मन ते हिने बसके 15 दिन उंदी चर्चा कीतेके अगा नमक बेरेंकु गोष्ठी मीवान केंजकोम इनवाल माकुन उंदी आवड़ी मंता बारे ते हिने मी हिंदा केंजची उंडे नाग में जनकुन नमक गिरे व्यापार तमेंजे इंजिकुन नेड गुरु पौर्णिमिता पांडुकुपर लिंगाल रायताड़ जंगोबाई इगे मनवली समदीरकुन गिनावा जय सेवा, जय गोंडवाना। जय सेवा। नेटा दिवस आयतवार 21 तारीख 2024। नेनु मम्मतो और इंके बरोके मागा जाति तगा डगुर माइनाल अर्जु साहब वातोर वेले वेले धन्यवाद। आनि माननीय मैनेजर साहब सुदर्शन साहब वातोर ओनगेर वेले वेले धन्यवाद। बारीके पड़नांग गोष्ठी वेहतेर तान साटी माकुन वेले खुशीता गोष्ठी। आनि मावर हरका जी ओनगे तनवा विचार वेहतेर आनि मला वेहानो आनि मावर सुख ओम प्रकाश साहब तनवा विचार वेहतेर केने मला आता। आनि मावर मंगा मिशनराव, जंगूबाई चाना, आनि मावा सलाम साहब, मानिकराव, आनि मावर मोतीराव साहब, मड़ावी सुदर्शन साहब, आनि मावर इंके बोरैते फोन दगा मा वीडियो कीसेर मंतोर। लक्ष्मण। लक्ष्मण। नीकुनु नेटा दिवसनु जय सेवा वेहचेरे समदीरकुनु शुभम शुभम आई। तेन माकुनु समदीरकुनु येस बरकत सीम इंजेरे नेनु नन्ना मोटी लेवलु तनु मौका सीतेर बारी इंजेरी तेके नेतल कीसेर वासेर सी नेतल कीसेर वासेर सी बसकेटलो परानाल मन मती मावंदी पोरोल बतल इतेके आकाड़ी, आकाड़ी तुन बतल कीतेर इंजेर इतेके वाने वानेके इंके रेडीमेड वात, रेडीमेड वात पजा ताना पोरोल गुरु पूर्णिमा इत्ते। ते तोले ममोट चुडू मने गेरे आकाड़ी ने सोनमा बारी त्यागा सोतेके मूरान तंदी हेरेन तंदी अनि पटपासी मूरानु सुख शांति केड़ा सियना जति जानवर तुन गेरे आनि मायनन गेरे सुख शांति इंजेर काल केन। अस्केडले अद विचार ताकसेर मंता। इद बताई नेट आय। अनि करी तू लगे राय। करीबा मनेकदल बसकेडलो इद उंदी विचार पेसिता। ते नेडू बतल इंजेर इत्तेके पांडी पारी कुपार लिंगु मावा धर्मतोर गुरुवान। या उंदी पाड़ीतोर आयो, ना उंदी सगातोर आयो। इद जगनोरे पांडी पारी कुपार लिंगु मावुरु गुरु आंदुर काबट्टी, ओना नेन पूजा कीकोम इंजेरे मावुरु वेड़िल कु वातेर, आनि वात पजा विचार येत्तम की सिले मार्गे रुंदी मावुरु गुरु मंतोर काबट्टी, ओना पूजा कीकाट इंजेरे ये वायवल आता। इदु तेन मोदल बतल आता इंजेर इतेके गोंडी भाषा दिनोत्सव किंदु मन। किने किनेके अद भाषा के नेडू आंध्र ते कीसेरेन मंते, कई जागा कीसेरेन मंते। इद बतल इंजेर इत्तेके पहांदी पारी कुपार लिंगु मावा भाषातुन, अनि मावा रीति, विचार, सम्दो ओर माकुन पुटुसीतोर काबट्टी, ओना हेतु कीवर मावा जातिता वेले अवसरम मंता। बारी इंजेर इत्तेके उंदी हिसाब सूड़तेके मावुर बोरैते पंडित मत्तेर करे मातुरु। तेन मोदल विचार वेहमड़ सिले। जातितुन मेड़ी किसी धर्मता गोष्टी वेहमड़ सिले। वेहनीर मती ऊरा ऊरा पेटी तगिर। आपे ऊरतुन विचार वाचिले। इनके गेर कींतेर मती इन ओपन गा वेहुड़। अदेन साटी नाड़ीता विचार मुन्ने वयाना, पेन मा जातितुन सुख शांति सियाना, अनि धर्मतुन मुन्ने वयाना इंजेरे नेंड पहांदी पारी कुपार लिंगुन ममो संगिरासी मा धर्मतुराई मा जातितुराई पेन्नुन ममो पहांदी पारी कुपार लिंगुन जय सेवा तीसी इचोरे नावा रंड गोष्टी दिन समाप्ति। जय सेवा। पहांदी पारी कुना सेवा, सेवा। पहांदी पारी कुपार लिंगोना सेवा, सेवा। रायताड़ जंगोना सेवा, सेवा। रायताड़ जंगोना सेवा, सेवा। कली दायना सेवा, सेवा। कली दायना सेवा, सेवा। पेंदा सेवा, सेवा। पेंदा सेवा, सेवा। सेवा। नेंडु आकड़ी तप्पुंडुकु गुरु पौर्णमी इंजरे नेंडु। ई संदर्भंगा मावोर पेपी सिडाम अर्जु मावोर जातीय गोंडवाना गोंड महासभा जातीय उपाध्यक्ष जय सेवा। अनि मावोर कोयपुन्नम राष्ट्र अध्यक्ष आर्का माणिक साब जय सेवा। मड़ावी माणिक सुदर्शन साब जय सेवा। अनि मावोर गोंडी भाषा राष्ट्र अध्यक्ष कोरंगा सीताराम साब, अनि मावोर पुर्का उमेश, गोंडी साहित्य वेदिका मावोर गोंडवाना परिषद जिल्हा अध्यक्ष, अनि मावोर सलाम माणिकराव कोयपुन्नम, अनि मावोर मूरियाल कुमरा बज्जीराव साब, अनि मावोर संदीप जय सेवा कीसरे। नेंडु मावा गोंडवानातगा गुरुना पूजे इत्तेके बाईकु पाटा वारंता निरुमदारी, निरुमचारी, निराकार गुरु इंजरे अगटलु कालिकंकली गुरुना पोड़दलु कालिकंकली पुट्तेके तान मोदल बतल आंता इत्तेके गुरु इनवल तप कींतुरु, जपनल तप कींतुरु। आनो बचनोई महना, सारो महना की नौ महना, इद जप तप कीत पजा, अद पोड़दगा मावा यायल, अव्वल कालिकंकली पुटंता, कालिकंकली पुट्त पजा, कालिकंकना पीटे तेलंगा पेनकु, मराठा कोस मराठा पेनकु, अनि मावा कोये पेनकु, हीनु पुटंतंग इंजरे, बाई पाटा वारंता, अद आत पजा, मावा जन्म आत पजा, बतल आंता इत्तेके, इदु जरा नेरा दिसांता माकुड़े दूसरो ही पहल इत्तेके, अव पेन बतल कींतंग इत्तेके, वेरु शंभु महादेवन करी किसी उंदी वेर्चेता कीतेके, अद वेर्चेत पजे, मावा कोय पेन पितांता, अनि यादीदगा रंता, यादीदगा रत पजा, वेरु श्री शंभु महादेवनु तानु इदु वाटंतुरु। तरवाता मावोर पहांदी कुपार लिंगो अनि मावा जंगुबाई रायताड़ वीर इवीर आसी, मावा कोय पेनकु बगा मंतंग बतल बहान इंजर मक्सर मक्सर सोंजी यादितल तेंडन लासी वेले कष्टपड़सी, यादितल तेंडत पजा मिमेटु इगटल इके तरे चोकड़ मनपिटु, ये तो बुद्धि मीकु चोकड़ वायना, अनि बव पेनकुन पूजा कियाना, बहन कियाना, बद मरतुन पूजा कियाना, बद जनवरतुन पूजा कियाना, बदेन मान सियाना, बतल बहन सियाना इनवल, ये तो बुद्धि पहांदी कुपार लिंगो अनि जंगुबाई वेहची, माकुनु, मावा पेरसा पेन स्थापना कीता, अनि मावा आकड़ा पेन इनके दंडारी गुसाड़ी इंतेरु, गुरुना पूजा, गुसाडिन वाक्य पदटे गुरुना पूजा आंदु। गुरुगिरे नेडु माकु शारीरकंगा, मानसिकंगा, बौद्धिकंगा मूंद रकालुगा मावुरु अस्केन जंगुबाईनि पांडिकुपार लिंगो बुद्धि वेहतेरिता संदीपुनि। इम्बेटु इद रकंगा गोंडी भाषा वड़कना, इद रकंगा पेन कियाना। अनि ईन वालगिरे सिस्टम ईन मंदना। पायवालिगिरे मावा डोल्क मंता, गुंबेला, पर्रा, वेटे मंता। इवगिरे ईन पायाना इगिरे मावा सिस्टम अस्केडले वासेर मंता। ते नेडु अद बदलाता इत्तेके मावा राजकारण सोडिता अस्के, इदु मावा धर्म सोडिता, अनि मावा भाषागिर सोडिता, संस्कृतिगिर सोडिता। बारित्तेके नेडु बोरैते राज्य परिपालन कींतेरे ऊर कैदे कोंत मनंता। इत्तेके नेडु मरटु गोंडी भाषा वड़कसेर मंतर, संस्कृति गिर कीसेर मंतर। बति गवर्नमेंट परंगा माकु गुर्तिंपु सेले इंके। नेडु मावा भूमि मंता, भूमितगा मरटु केति कीसेर मंतर। बति गवर्नमेंट अंदल पट्टा सीतेके माकु फलाना ओर मायना इद भूमि इनवल पट्टा इनवल वांता। अद वेसे नेडु भाषा वड़कसेर मंतट। बति गवर्नमेंट अंदल माकु पट्टा वायना। चलते मावा धर्मकु धर्म मंता, संस्कृति मंता, मरा करेक्ट रोन गिर कीसेर मंतट, समाजनगिर कीसेर मंतट। बति गवर्नमेंटना गुर्तिंपु सेले, ते तान वैल्यू सेले तबकी। नेडु मायनल मंतोर इत्ते आधार कार्ड कंपल्सरी पहले। नन मंगम विषम रावना आंदु, करेक्टे। मीकु समदिरकु ओड़की, बति आधार कार्ड ते कंपल्सरी पहले की। नेडु अदेन लासी, नेडु भारत देशम नगा मावा केंद्र राष्ट्र प्रभुत्वम मंता। नेडु इवु ब्रिटिश गवर्नमेंट मोदलु, निजाम गवर्नमेंट मत्ता, ब्रिटिश गवर्नमेंट मत्ता, तान मोदलु मावा राज्यालगी मत्ता। नेडु मावा गोंडी भाषातुन गिरे, अनि मावा धर्मतुन गिरे रक्षण कियालासी, मावा समाजनगा समदिरे कृषि किया लागा। बारित्तेके नेडु कंपल्सरी गवर्नमेंट नगा इदु गुर्तिंपु वाता पहले। आने इंके बदल इत्तेके मावा इदु आकाडिता पुण्यकिरवलु धर्म बुद्धि येवु वेहता दिवस आंदु। नेडु मावा बचले पड़ना पेन कांदु। नेडु साहित्यम गिर वेल्ले मंता करिकट इत्तेके, चदुकट इत्ते गिरे नेडु हैमंडार्फ पायो वेल्ले वेल्लेटर लिहिकिसी मंता, लिटरेचर मंता। मावोर इंतेर, बदल इंतेर इत्तेके महगा बुक्स सेले, बदलते साहित्यम सेले इंतेरु। आन बतय सेले, साहित्यम गिर वेल्ले वेल्ले लिहिकिसी मंता, इंग्लिशने मंता। करितेर ऊरु मा दातनु पूसकितेके तम्मोर पेद्दलक मंतेरु। ऊरु वेहांतेरु तम्मगिरे पेरसा पेंदा खतुरिंजा लिहिकितेरु। जंगुबाईना इंके समदिना लिहिकिसी मंता। अवकुन चदुवालिर बोरे पुटिसेर सेलुर। दूसरो चदुसे मंतेरु। अव काम आयो अवकुन चदुसे मंतेरु। बारित्तेके नेडु मावा अस्तित्वमु उनिकि मंदना इत्तेके मावा पुस्तकु, मावा धर्म, मावा संस्कृति, मावा चरित्र। मावोर अंबेडकर राज्यांगम लिखितोर इंतेरु। ओन आदर्शंगा एच्चि बता काबिंजरे, ओर गिरे अंबेडकर गिर वेहतोर काबट्टी, कंपल्सरी मावोर चदुवतोर समदिरे, नेडु मावा बदैते मंता हिस्ट्री, हिस्ट्री वेल्ले डगुर मंता पांडी कुपार लिंगोना, गोंडवाना, द स्टोरी ऑफ गोंडवाना इंजेर मंता बुक, बल्लोंजी बुक मंता। अगा पांडी कुपार लिंगलु, जंगुबाई, शंभु महादेवलु, मराट इंके बहान वड़कतपु, आन लिहिकिसी मंता स्टोरी, कथागा लिहिकिसी मंता। निमे बेगे दांती, बदल कींती, बगा रतेरु, बहान कींती अनि। ईन मराट कैजुअलगा वड़कतपे स्टोरी मंता, अवकुन चदुवतेके मावोर गिर अर्थ मांता। इंके बदल समझे मांतेर इत्ते वीर बाबू पूना वड़कांतेरु, पूना तत्तेरु, आयंगा तत्तेर इंजेरे ईन वड़कांतेरु। आन आयो बति, नेडु मावा बदैते पड़ना मंता यो। अदेन मुन्ने ओसेरने इदु टेक्नोलॉजी वाता नेडु, फेसबुक, व्हाट्सएप, यूट्यूब वाता, तेन गिर यूज कियाना अनि मावा एजुकेशन तोन डेवलप कियाना। बारित्तेके जंगुबाई इत्तेकेने माकु विद्या बुद्धि वेहता नेडु। कंपल्सरी मराट साड़ा करियाना, तान एतिकितेकेने माकु, मावोर पांडी कुपार लिंगो एतिकितेकेने माकु चोकोट बुद्धि ज्ञान वांता। इचोर वेहचेरे जय सेवा कीसेर। हाँ जी। इंके मावोर कलम मानिकराव गुरुजी मा गोटुल बारेते गोष्टी वड़कना। समदीरकुन जय सेवा, जय पेरसा पेन, जय जंगो, जय लिंगो। श्रीराम साहब, भारतीय गणतंत्र पार्टी तगा तिरिसिकुन समदो राष्ट्र तगा तिरियंतर, समदो जागा तिरियंतर, मा कोया पुनेम बारेते कोशिश कीसेर मंतर, गोंडवाना बारेते कोशिश कीसेर मंतर, उपवासिकुन, नेंडु गुरु पूर्णिमा, गुरु पूजा उपवासिकुन, पांडव पूजा जयंती, सहकार, समदिर इंदल जयंती, ना इंदल, समदिर इंदल, पंचायत बोर्ड के झंडा, रिटायरमेंट मैनेजर मड़ावी सुदर्शन साहब, ओना पीरियड येवना लोग तो काम कीसिकुन, ओन चरित्र साहित्यतुन करी कीसी, नेंडु माकुन वेहान साटी, इगटाल के गोटुलता ताकु सीता, इंजिकुन बेहनकी ने वासी, समदिर मुन्ने बेहनकी तनवा, बतल तो चरित्र मंता, बतल बतल घड़े माता, अदेन बारेते समदिर मुन्ने इर्तोर, ओन मत खरीद दो कीसिकुन धन्यवाद। कोया पुनेम आरका मानिक साहब ते कोया बुमकालु नेंडु पूजा कीतर अनि बेहनकी समदिर मावा परनांदु नित्यान मावा रिवाजन इंजिकुन माकुन गंगे स्टे वेहतोर आने कोया पुनेम ताकना अनि चोकटना सरी ताकना इंजिकुन बेहनकी इदु सरी पीसी पूजा कीवाल आता, नेंडु गुरु पूर्णिमा मंता, पूर्णिमा इंजेर बेहनकी गुरु पूजा नेंडु माता, इंजिकुन नेंडु बेहनकी उदबत्ती लावे कीवाल आता, बेलाव कीवाल आता, अस्ति बेहनकी, और दिन में समझ के धन्यवाद। मावोर तुमका बाजीराव साहबुन गे धन्यवाद, अनि मावा राष्ट्र गोंडवाना चरित्रतुन इतिहास साटी मुन्ने वातोर, कोरेंगा सीताराम साहब, ओना रंड गोष्टी इर्तोर, ओना चरित्र बताल व्यवहार माता, समदिर मुन्ने इर्तोर, ओनगी धन्यवाद, मावोर ओम प्रकाश पुरकाल नेंडु तनवा गिर दिमाग इर्तोर, बताल आंदु, गुरु पूजा बताल, बताल संस्थान बगाता राजता, बोर बोर महाराजक आतेर, ओन तनवा मत इर्तोर, तनवा गोष्टी विधान इर्तोर, ओनगी धन्यवाद कीसेर, मावरी जंगुबाई चैनल, तो मेन माने, बारित्ते समदिरकुन दुनियाते बगंदिर करे मायना इंजेर मा कोयतुर बगन मंदनी गोंडवानाते। उरकुन समदिर करे मायना कि जंगुबाई चानल लिप सुकुन। नेंड बेहंकी समदिर गोष्टीन बतल घरे माता, बगा बतल जास्ता। ताना बेहंकी प्रचार कियान साटी मंता, बोनकी धन्यवाद। अगर ते बोली किसकुन समदिरकुन दंडा चीज गा। नावा मंदा मत दे दिवाना मंतनी। नेंड मावा गुरु पौर्णिमा नेमे माता इंजर बेहंकी निजवाई वालाता। गुरु पौर्णिमा कियान साटी। ते सेम गुरु पौर्णिमा इंजर कीता तान नाकुन जरासी करे मान तक नोट साड़न करिता। सभी मात चदुवु वाता अस्के साड़न करिता। करिता अस्के बेहंकी कैलेंडर का सूड़तेके व्यास पौर्णिमा इंजर बेहंकी स्कूल। इदेन साड़ा करेसिकुन बेहंकी सूड़वलाता, अनि बेहंकी करीवलाता। ये पहले बतल मत्ता, अदेन बारी ते माक बोरे करुसी मत, करी कर बोल डाल, व्यास पौर्णिमा, इद गुरु पूजा इनवलते, महगा बस्के ते गुरु नाम वाता, गुरु कीवल वाता, गुरु तयार आतेर अनि बेहंकी गुरु नाम वेहचिकुन गुरु पूजा शुरू आता महगा, बस्के ते वीर महावीर बोरतर बड़ी बेहंकी आसी मंदन, बोरतर गुरुंगा गुरु कीस मंदन, ये गुरु पूजा बेहंकी महगा वाता। महगा वाता, ते दाना बेहंकी, इद गुरु पूजा, इद पौर्णिमातुन मावा मनन करते, मावा जे कोया पुनेम ना, कोया रीतिता, आवुस नु पुनाकुन माने। आवुस नु पुनाकुन माने मानता ते, आवुस नु पुना गड़े मायवल बाने, सूर्याल गिर मंदल आगा, चंद्राल गिर मंदल। ते, अस्के बेहंकी पृथ्वीतुन नेंदला, सूर्याल गिर चंद्राल बेहंकी बतलते आकार ते तिरिवल मंता गिर, बतलते व्यवहार मंता गिर, संस्कृति मंता। अद अवेन पीसिकुन गड़े मासेर मंता, ते वीरा कोया पुनेम बस्के तयार आस मंता, कोया रीति बस्के तयार आस मंता। कारण तो वेड़िकला केंजवा डगटल काही वेड़ी वेहतेर, काही चरित्र वेहतेर, ते मोदल बेहंकी कोया पुनेम साटी गुरु मत्तोर येवदान गुरु इंजर। तना मा श्रीराम साहब येवदान गुरुन पोरोल येतोर, वोर येवदान गुरुंगा बेहंकी श्री सेकाल, श्री शंभु, श्री महादेव अनि बेहंकी पाताल सेकाल नालविर तो संग शिष्यालिर आतेर, नालविर जन बेहंकी वोन शिष्यालिर आतेर इंजर। वेड़ी वेहता चरित्र मंता। मरा केंजता मंता मागा लिपि दोसले, मती वेड़ी लगा तो केंजता। यहान बेहंकी गुरु कीतेर नी, गुरु इनवल बेहंकी चीज मायवना लिंक वाता। ते गुरु, गुरुगा बेहंकी गुरु अनि शिष्यालिर आतेर, ते वीरकुन बतल ते महगा के करुस्तोर, ते ननगे गुरु कीतन, महाकाल जयवंतराव महाराज ना शिष्य ना। ते अव बेहंकी बतल ते नाम इंजर वेहतेर, अद नाम मावा कोया बस इंगा वाता। इनेके चालू कीसेर तानी, बति गोष्टीतगा वापरे मानता, ते नडुम बेहंकी असल बतल ते, इद काया मनन। कायाता रोपो येंजे मनन। अद शब्द नाकुन वापरे माता, अद सोबती ना, बाकी ता नालुंग ते शब्द मंता वापरे मानता। अद उंदी शब्द वापरे माता अस्के, बत्ते निज मंता, अद वापरे माता अस्के, ते इद महकटा गोष्टी तुन ताकसेर मंता। ओम इंती, बतल इंती, ओम इंती, ओम इंती, ने? इंती। सो, इंती। सोहम इनवल के वाता, सोहम गिर वाता, नहीं सोहम गिर वाता। ये बत्ते मंता बीजा वापरे माता अस्के तान बेहा बाई, गुरु की तान तुला तान। पानी का टाल पे मतलब, नमः, नमः गिर वाता। ओम नमः गिर वाता। सिम, इगा। पटना खराब टाइम सिम। शिव वाता। ये नड्डुमता बीजा मंता। ते अद वापरे माता अस्के, अद बीजा ले वर दे। ते अद बेहंकी नामुन पीसिकुन वोर बतल इत्तेर कि वापरे कींता मरते, इदेंगा बतल इत्ता ते। बतल ते के तयार आंता, वड़ी मंता, अग्नि मंता, शब्द गायवनु, अनि बेहंकी प्रकृति मंता, आकाश मंता, इदेन रोपो जे, इदेना पोकांता बीजा तयार आंता। अद बीजा हमेशा कायम मंता। मागेर बतल वेहतेर, सिरक सोता सिरुली मरा, जपियारता बेरुली मरा। आता जपियारता मराताता बेहंकी, निरंधारी, निरंचारी, गुरु आदव करेंगे। निरंधार, निरंचार। ठीक है? वो निरंधारी, निरंचारी, वोन बेहंकी बतल ठीक है, आकार इनवल बताई सिले, तने वेहतेर मारे, आकार उकार मत्ता। ई मूंद बेहंकी बतांग ते मंता, भूमितल पैदा आंता, भूमितगा मंदांता, जानता। इद हमेशा वाई मंदी के। इद गुरु नाम बस्के वाता ते, महगा येवदान गुरु इत्तेर, मावा संस्कृति रची कीतेर, बोर पालन करते। वीर मोदल रची कीतेर, तान बेहंकी तूसी सीतेर, बस्के ते सगा नाम पेन कलिकाई कली बेयन पीते पुटता। बस्के ते घटक मांडी कीतेर, अनि बेहंकी सगन उरकुन उपुसीसी पेनकुन तूस्तेर। सगन बेहंकी जोड़ी कीसी सगन लागी कीतेर, ते सगना सगन पेनकुन बतल कीतेर। ते रीति रिवाज नी ताकवाल व्यवहार सोयरा संबंध जोड़ी कीतेर नी बेहंकी, नोड़े गुपी कीतेर बेहंकी, गुंडी कीसिकुन लेतेर। वरोना काम वरोर। ते अस्के पेन वाता गिर जाते, पेन सिले। गुरुना भरोसा ते प्रकृतितुन ताकुस्तेर। इंजेर वेड़ी वेहता। ते, अस्के बोरे सिले वाचंती, बस्के ते बेहंकी कलिकंकाल इन पीते बेहंकी, पेन पुटता। ते, ई इच्चो वेले वांचनागा बेहंकी, नालु वांचनागा बेहंकी, उत्ता पेनकु, आ पेनकना नेंड महगा प्रचारतगा मंता। उंदी, रंड, मूंद, ई सगन बेहंकी महगा प्रचारतगा सिलो, मा एरियातगा सिलो। हाँ? 8, 9, 10, 11, 12, ई सगन मा एरियातगा सिलो। महगा संस्कृति वाता, बद, नालुंग सगन। नालुंग सगना संस्कृति वाता। ते इद गिर बतल इंता, ते सोयरियल मुसुक बेहंकी बदे काम आयो। सोयरियले पेन तुंगा, सोयरियल मुने आवायना, सोयरियले बेहंकी तान सवरी कियाना, सवरी कीसिकुन रोतंग। ते सोयरियना काम मत्तेके वेर, सोयरियल आंतोर, बोना काम मत्तेके वेर वातोर। ते इद महगा भेदभाव बगा वाता, ते मराठी पेन वाता ते नाम नेके लक्ष सिलवाक आता, गुरु नेके लक्ष सिलवाक आता। इनेके बत्ते निराकार मत्ता, अद निराकार वस्तुन वीर सूड़सेर मत्तेर, इनेके बेहंकी बतलतेके वातेर, अंधकारतेके वातेर, इनेके समाजतेके वातेर, वीरकुन समजे बतल इंगे, इके वाता पजा बतल आता, वीरकुन बतल पुटता, ते अदेन बेहंकी मरुंगतेर, अनि इके बेहंकी पेनकनगा व्यवस्थातगा गड़े मातेर, पेनकना व्यवस्थातगा वातेर ते, पेनकना बत्ते नेम इर्तेर, इरा आउ पुना कुन बेहंकी बतल कीवल वीर, बेहंकी खेती कीवल वीर, आचार विचार ता, व्यवहार ता, बेहंकी संस्कृति ता, बहुते मंता। इवेन रोपर रहे माते, रातन का कमजोर आते, तो नाक अटकटो। मल्ला वाता पेजे बतल आता, कटो इन वाटा का वाता भेदभाव आता। भेदभाव आता तो सत्यतुन बच्चेजे जग जाने मायो, अच्चेजे पूरा संस्कृति बचे मायो, पूरा बोली भाषा बचे मायो, अनि बेहंकी वीर बतल आंदिल वल वीर वित करे मायो। ते नेंड गुरु पूर्णिमा ता निमित्त मे बेहंकी चौपेसी ता, उंडे मावा सगाना वेल्ले मंता, हैं? मावा रीति रिवाज ना वेल्ले मंता, मराट हर एक कार्य कींता, आकाड़ी कींता, कोरांग कींता, किंते इन व्यक्ति के कहीं मादन का दिग्गिर वेल्लेन मंता, संस्कृति ता मावा। ते बतल ते मंता इंके गोटुल चालू आसेर मंता, इंके चालू कीते, गोटुल तगा बच्चोर बड़े मानिर ते मावा संस्कृति ता बच्चों जे मंता, बोनगा मंता, अवेन बेहंकी मुने रेंट सिने वाला है, अनि समदिरकुन बेहंकी मावा प्रचार कीता। बसके ते मराट समदिर वेहते, चरित्रात बारिते वेहते, हिस्ट्री बारिते। बताई सिल्ले असके वीर तैयार आतेर आंदे। धातु युग मत्ता इंता, बंडता युग मत्ता, लोहाता युग ताकता। बति बतल आता, बसके ते बेहंकी समदि कंपनी वाता, समदि इंडस्ट्री वाता, माका समद तैयार आता। मावाय संस्कृति इंके बेहंकी खतम आता बारी, वीर पहले बतल ते मत्ता। पहांदी कुपार लिंगन चरित्र वाता पेजे, इकेटाल वाता पेजे, बोना चरित्र वांता, बुद्धुना वांता। येने बोरते बेहंकी शिष्यलिर आलाम कालाम मत्तेर, बुद्धुन बेटे मातेर, बुद्ध बत्ते मार्ग वेहतेर तो खूब शोध कीले सुत्तर। बसके ते शोधी कीतोर, वोर असके बेहंकी कीतोर कि इद खराल आंद, इंजि उत्ते के मरला मास्ते के उर पुटमा के। बेटे मायम ना किंता घटा बुद्धना प्रचार ताकता, ते बसके ते बेहंकी मत्ता। ते वीर मावेर बगा मत्तेर असके आदि गाड़ तर मायने ले, गुहां, बंडां, बुयारी। बसके ते बुद्धनगा वाता, असके बेहंकी चुरी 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 के डेवलप आसेर। डेवलप आता अदगे चरित्रतुन मल्ला खतम आता। इंके चरित्र माकुन दिससेर मंता कि ब्रह्मा, विष्णु, महेश वीर मत्तेर आणि कलयुग ना रचना कीतोर। म्हणजे मावोरकुन बोर रचना कीसी मनले। मावेर इंके बानु जंगल पीसी मंतेर, केड़ां पीसी मंतेर। बोरे 10 परसेंट मराट इंके बेहंकी बाहरी वाता शिक्षण करीता। बसकेडाल, ये तमुई ता, ते 1950 तल बेहंकी राज्यांगम अमल आता। 47 तुन स्वातंत्र्यम वाता। इद समदि वेहंता म्हणजे मा चरित्र बेके आता। तान तोल्ले मावु राजल मत्ता कि। नहीं है, उंदी ई हिसाब ने सूड़ते ते रामजी गोंड 1957 तुन देहकी मंदे। 1942 तुन कुमराम भीमन जोक्ता। इवु चरित्र सूड़ते के माक असके स्वातंत्र्य मेसली के असके मराट मंता। मंता कि सिले? बसके ते माकु स्वातंत्र्य वाता आजाद पुटता ते मराट बोरू, बोरते लेहकी ले उत्तोर ओर बेहंकी माकुन हिंदू लेहकी वाल शुरू कीतोर। ओर बारी हिंदू लेहकीतोर, ओना फायदा साटी हिंदू लेहकीतोर। अदेन करता, सगाने मंता मावा, हं? मरुन कायदा मंता, मरमी कायदा मंता, समदो कायदा मंता, मावा माकुन मंता, वाजा मंता, समदो मंता। ते मराट बसके ते अवेन ओड़के माकाट, असके मावा संस्कृति दाकाट, मावा काम धंधातुन कीकाट, मावा देव धर्म ओड़के माकाट, मावा चरित्रतुन मुन्ने तरकाट, तो सुप्रीम कोर्ट गिर इंता कि मिरट राजालिर इंता। माकु राजालिर इंजेर वेहंता, हाई कोर्ट वेहंता। नेंड बतल आता, राजनगा बोरते उच्ची मंतेर, ऊर बतल इंतेर कि माकुन वीर मालकालिर इनले तयार सेल्लु। ऐसे तो अयोध्यातगा बेहंकी राम पुटतोर इते भारत देश ना पब्लिक माने माता। बती आदिवासी मालकाल आंदुर इंजेर अदे सुप्रीम कोर्ट इंता। सुप्रीम कोर्ट अदे इंता कि वेर मालकाल आंदुर इंता बती माने मायले तयार सेल्लु। हं? तो ईतल परिस्थिति वाता, असके मावा मराट बेहंकी, मावा धर्मतुन, मावा रीति रिवाजुन, नेरुसी सेर समदिरकुन, भेदभाव बगा वाता, बसके ते आजाद आता, असके मावा 258 राजवाड़ा मिसड़ी कीता कि। हैं? 258 राजवाड़ा ते बतल इत्तेरा, पॉप्युलेशन सेल्ले असके। अद तेमने मावा बच्चोरे डगुर भूभागुन मिसड़ी कीता। मिसड़ी कीता पेजे मावा अद तान पोरोडाल अम्बेडकर ते तना वेहतोर मावा जंगुबाई चैनल वाले। फिफ्थ शेड्यूल, सिक्स्थ शेड्यूल लाग की अद लीकीसी इरतोर नेंड वेरी अद अमल सिल्ले। तान पोरोडाल पेसा कायदा पेसीता पेसा कायदा अमल सिल्ले। हैं? तो बहुते कायदा सरकार कीता सरकार अमल कीसेर सिल्ले कि। बतल कीकट मावुर कुन तो ठावा सिल्ले इंके ते करीसेर मंता मरा। ते इंके मावुर करितोर नेता लोग मंते घर के पेसिते बाहरी के संजर मंते इंके समदिर जोड़ी, कई जोड़ी कीसी विनंती मंता, हैं? जय सेवा मंता, इद मावा प्रचार आयना, मावुर कुन समदिरकुन मा चरित्र करे मायना, मावुर बचवीर ते इंके तिरिसेर मंते, मुन्ने दायना, उंडे बेहंकी वेहना, बदे बूरे आये, मावांग बेहंकी कोटकु मंतांग, राजवाड़ा मंतांग, समद मंतांग, अकिन कोट, दकिन कोट, बुद्धिन कोट, चौरास कोट, नालुंग ते कोट कुमुर बेहंकी मराट आंदाट, दूसरो बोरे सेलुर इगे। इवु समद वंशज पैदा आता ते गिटा आंदु ते समदिरकुन ही समंता कि। माकुन इच्चो बाहरी फेकी कीतेर ते मावा संस्कृति मुन्ने वायना इंजेर ते मावुर बदे एरिया ते इरगे मने। भारत देश ना बेहंकी 36 राष्ट्रालकु बग्गने गिर मंते। ते वूर समदिर बेहंकी कोयतुर नमोट आदिवासी आंदुम इंजि मुन्ने वायना अनि मा संस्कृतितुन तरना इंजि कोन समदिर कई जोड़ी कीसे नावाल विनंती। जय सेवा। तो मा विचार को हरिकेतर। ते तेंक बतलो, तेंक बतल इत्तेके नमोट इंके